เองก็มาอู้กันชั่วโมงที่สองเนาะ อู้กันชั่วโมงที่สอง พักเบรกโดยการฟังเพลงตลกของคุณวิทูลใจพรหม เปิ้นว่าฉายหนังเล่ เอ้ย มันขีดดีเนาะลุงเนาะ แต่ปองหลินปองเนี่ยไปถือสากัน ตุลุงก็พักเบรกกำเดียวจิบน้ำมา ยินดีกับแม่ดีเนอะ ป่าสร้างน้อย เปิ้นโทรมาหื้อกำลังใจ กะเดียวก็จะได้เล่านิทานเนอะ สะดา เดี๋ยวรอสักกำก่อน ตุลุงก็มีจอหมูแถมทันหนึ่งนะ วันนั้นก็เปิดแล้วกำอะ จอหมูตุลุงนี่คือเปิ้นอยู่เมืองน่าน เปิ้นส่งกระแสเสียงไปทางเมืองน่านเด้อเนอะ เพราะว่าเมืองน่านเปิ้นฮับสัญญาณน่ะ ตุลุงจะลองเอากำบ่าเก่า จอหมูเนาะ เปิ้นเก่าตุลุงเนาะ เปิ้นก็เป๋นพระครูละ ราชทินนามที่พระครูสุวิธานนันทกิจนะ ตุปีลงนะ วันนั้นก็เปิดกำอะ เดี๋ยวไปแวะเฝ้าโทรมาเด้อเนอะ การเปิดการโทรเนี่ยมันจะดักไปเลยนะ เอาลองฟังเปล่าเหรอ กำบ่าเก่าปู่สอนหลานเนอะ เมืองเหนือ คนเฒ่าสอนคนหนุ่มคนสาว สอนลูกสอนหลาน ว่าดังต่อไปนี้ หื้อมืนต๋ากว้างผ่อตางไก๋ ไฟมีในอย่านำออก ไฟมีนอกอย่านำมา อย่านินตาป้อแม่ ตังเฒ่าแก่อาวลุง กันนอนสูงหื้อนอนคว่ำ กันนอนต่ำหื้อนอนหงาย ใค่กิ๋นหลายหื้อกิ๋นเต้านิ้วก้อย ใค่กิ๋นน้อยหื้อกิ๋นเต้าหัวแม่มือ กำเปิ้นลืออย่าฟั่งเจื้อ หื้อใฝ่เอื้อพิจารณา อย่าใค่จ๋ากำถอย จุ่งกล่าวถ้อยกำหวาน กันจ๋าหารสวกก้า ลูกจ้างเป๋นกำพร้าเคืองขี หันเปิ้นมีอย่าใค่ได้ หันเปิ้นยากไร้อย่าดูแควน มีคำแสนอย่าอวดอ้าง ได้ขี่จ๊างอย่าลืมดิน แม่นเตียวตี๋นอย่าประมาท หื้อเว้นจากตางอบาย มีลูกหลายอย่าถามข้า มีจ๊างม้าอย่าถามฟัน ผัวเมียกั๋นหื้ออู้ม่วน อย่ากล่าวห้วนจ๋าแข็ง หื้อแป๋งใจ๋ดีจื้นจ๊อย อย่ากล่าวถ้อยจ๋าหาน อย่าด่าลูกหลานคำคันเข้า อย่าเอาเหล้ามาเป๋นเปื้อน เข้าท้องเถื่อนอย่าต๋าเสือ ขี่แปเฮืออย่าต๋าเงือก เข้าสวนเลือกอย่าลืมพร้า เป๋นคนโลกหน้าโลกี หื้อมีขันติตั้งต่อ หื้อมืนต๋าผ่อไปยาว บ่ด่วนเป่ามินสั้น กึ๊ดสอดดันต๋ามลาย กันเป๋นนายหื้อฮักหมู่ กันเป๋นปู่หื้อฮักหลาน กันเป๋นกวานหื้อฮักลูกบ้าน เปิ้นบ่กล่าวต้านอย่าจ๋าขาน เปิ้นบ่วานอย่าจ้วย หื้อฟังด้วยกำสอน อย่าปึกขอนหาจักเข็บ อย่าตัดเล็บยามค่ ำ อย่าได้ห้ำหาผี อย่าละหนีเสือไฟ แล้วลวดไปเป่าหิ่งห้อย จ้างต๋ามก้อยไปหลัง อย่าจ๋าดังล้ำตี้ อย่าทะนีเหลือประมาณ หื้อเตตานก่อนต๋าย หื้อมีศีลหลายก่อนม้วยมอด กันจักถีหื้อถีรอดต๋าจ๊าง กันจักห่างหื้อห่างรอดต๋าแลน อย่าดูแควนคนตุ๊กข์ไร้ อย่าไปใจ๊คนง่าว อย่ากล่าวคนมีพยา หื้อหมั่นพิจารณาอยู่ตึงวัน อันว่าสวรรค์อยู่ใน อก หม้อนรกอยู่ในใจ๋ ก๋องถ่านไฟอยู่ตี้ปาก ความตุ๊กข์ยากอยู่ตี้ตี๋นตี้มือ นี่แหละลูกหลานเหย ก่อนป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย ป้อหลวงแม่หลวง ปู่ย่าต๋ายาย จะจากโลกนี้ไปแล้ว ขอฝากกำสอนนี้ หื้อลูกหลาน นำไปพิจารณาใช้ตลอดไปด้วยเทอ ญ สาธุ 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 อันนี้เป็นอันกำบักเก่าเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เป็นกำปู่สอนหลาน อาจารย์พระครูสุวิธานนันทกิจ อันนี้เปิ้น เปิ้นอยู่ปุ้น ตุปีลงนะ เปิ้นอยู่วัดทุ่งผึ้ง อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน ปุ้นเนาะ เนี่ย เปิ้นก็ส่งคลิปมาหื้อตุ๊ลุง โอ้ กำดีๆ ทั้งนั้นเนอะ ศรัทธาก็เอามาฟังกันเนาะ พี่น้องเมืองน่านเนอะ ฟังแล้วเนาะ พะเยา เมืองน่าน เชียงรายทั้งหลายเนาะ วันนั้นก็เปิดแล้วกำเหรอ ขอบคุณหลายๆ เนอะ เอาละ เพื่อบ่เสียเวลา เฮามาฟังนิทานกันดีกว่าเนาะ นิทานเรื่องนี้ หื้อจื่อเรื่องว่าเนอะ ศรัทธาญาติโยม วันนั้นเอากากับนกยูงไปละ กากับนกยูงไป อันนี้จะเอาเรื่องหยังเนี่ย เดี๋ยวก่อนเนอะ ตุ๊ลุงผ่อก่อน ม้ากับอัน สิงโตนะ ม้ากับสิงโตนี่เปิ้นจะใดก็ลองฟังผ่อเนอะ ศรัทธาเนอะ มันเปิ้นคติสอนใจนะ เดี๋ยวตุ๊ลุงก็แหมไปแถมเนี่ยเนาะ คืออธิบายเพิ่มเติมนะ มิกะนะ อันนี้ม้ากับราชสีห์ บรรลือสีหนาถ ราชสีห์หรือว่าสิงโตเนี่ยมันเปิ้นใจนะ เนอะ ศรัทธา เดี๋ยวตุ๊ลุงก็แหม ไปแถมเนี่ยเนาะ คืออธิบายเพิ่มเติมนะ สิงโตนี่นะ มันเปิ้นสัตว์ที่ว่าหล้าเนอะ มันไล่กว้า ไล่กาบ ไล่กินหมดอะนะ มีกาลครั้งหนึ่งเมินนานมาแล้ว ก็ยังมีราชสีห์ตัวหนึ่งวะ ชราแก่เฒ่าจุนว่าบ่สามารถจะไปออกล่าเหยื่อมาเหมือนแต่ก่อนได้นะ โอ้ มันเฒ่าชะแลแก่ชรา จะแล่นตัวเหยื่อก็ตึมเคิดอ่ะ มันเฒ่าไปละนะ มันอุบายเนอะ หาอุบายที่จะหื้อสัตว์นั่นน่ะ เดินตางเข้ามาหื้อมันกินถึงที่อยู่ของมันน่ะ นี่ มันออกอุบายจะใด ลองฟังผ่อเนอะโยมเนอะ โดยมันนี่ก็จะฮ้องเป่าประกาศไปทั่วป่าว่า บรรดาสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ทั้งหลาย บ่ว่าสัตว์สี่ตีน สัตว์สองตีน สัตว์ที่หาตีนบ่ได้ เป๋นงูเงี้ยวเขี้ยวขอก็ดี สัตว์มีปีกบินบุนก็ดีนะ ข้าพเจ้านี่เป๋นเจ้าป่า ข้าพเจ้าเนี่ย ขอสูเจ้าตังหลายจุ่งฟังตะนี้เนอะ นะ คือบัดนี้เนี่ย ข้าพเจ้าเนี่ย ไปศึกษา นะ ไปศึกษาวิชาการแพทย์ แผนโบราณใหม่ มาจากหมอวิเศษเนอะ ณ แว่นแคว้นอันอื่นไกลปุ้น ผู้ใดที่มีความประสงค์สนใจที่จะฮักษาเนาะ จะฮักษา ก็ขอเดินตางมาที่อยู่ของข้านี้ นี่นะ โอ้ มันจะฮักษาอย่างใดเนาะ มันจะเป๋นอุบายจะใดจะ มันไปเฮนมา เฮนศึกษาหามาที่แคว้นอื่นนะ มีความประสงค์พระจะมาเข้ามาฮักษา มันจะเหมือน ย่าผีบอกตุ๊ลุงก่อย มีห้าอย่างอะ เดินตางเข้ามาหาที่อยู่ของข้าเนอะ ทุกวันเลย ทุกวันเวลา บ่าจ๋ำกัดวันเสาร์วันอาทิตย์ก็มาได้หมดอะ รับรองเสียค่าใช้จ่ายใดๆ ทั้งสิ้นนี่หรอก โอ้ ปรากฏว่ากวางก็ดี ฟานก็ดี หมูป่าก็ดีเนาะ กระต่ายก็ดี มันจังก็ปากันไปก็ตกหลุมพรางกะ นะ มันกาบมันกว้ากิน สิงโตเจ้าเลห์นี่นะ มันกาบมันกว้ากินหมด ถึงว่ามีบ่ามีแฮงมาพองแล้วบ่อยนะ มันก็หาอุบายเนี่ย อันนี้มันใกล้กับต้มตุ๋นเปิ้นเนาะ เหมือนคนเฮานี่กะเนี่ย จุหลอกเปิ้นเนี่ยเนาะ จุหลอกเปิ้นตกเบสเสของก็เหมือนกับสิงโตเนี่ย จุเปิ้นมาหาตี้ต๋ายแล้วน่ะ ทั้งๆ ตี้ว่าโตนี่เฒ่าแก่แหลมหมอนแล้ว ก๋ำลังบ่ากำลังแฮงก็มีแล้ว เลยออกอุบายคิดค้นแผน คิดแผนลึกแผนสูง แต่ก็ปรากฏว่ายังมีสัตว์โตหนึ่งเนอะ ตี้ว่า เอ๊ะ บ่ชอบมาพากลกับอันราชสีห์ผู้เฒ่านี่นะ คือม้าหนุ่มโตหนึ่ง ผู้ฉลาดโตหนึ่งน่ะ เอ๊ะ ม้าหนุ่มผู้ฉลาดโตหนึ่ง ปอได้ยินเสียงประกาศมาหลายวันแล้วนะ ก็ฮู้ทันทีว่า เอ๊ะ อันนี้มันจะเป๋นอุบายอันชั่วร้ายของราชสีห์เจ้าเลห์จ๊ะ ราชสีห์เฒ่าเจ้าเลห์นี่จ๊ะ มันก็จึงปลอมตั๋วไป แสดงทำเป๋นก๋านเจ็บขาเนี่ย โอ้ ข้าพเจ้านี่เจ็บขาเนี่ย ขาหลังทั้งสองข้างของข้าเนี่ย เอ๊ะ มันบ่ฮู้ปิ๋นจะใดฮะ กินยาแก้ปวดพาราก็ได้ กินหยังก็ได้ ก็มันก็บ่หายนี่ เอ๊ะ จะเฮ็ดจะใดดี ขอหื้อป้อพญา ฤๅษีเนี่ย สุมาเนี่ย ป้อพญาราชสีห์เนี่ย ฮักษาหื้อข้าพเจ้าหน่อยเต๊อะ ข้าเจ็บเหลือเกิน ข้าเจ็บเหลือเกิน ท่านผู้มีมนต์ดำวิเศษเนาะ ขอหื้อจ้วยข้ากำเต๊อะ หายจากโรคภัยไข้เจ็บกำนี่นะ ท่านราชสีห์ผู้วิเศษ ขอปึงบุญท่านเต๊อะนะ ขอ หื้อจ้วยข้า ขาหลังของข้าทั้งสองเนี่ย บ่ฮู้มันปิ๋นจะใด ขอหื้อจ้วยกำเต๊อะนี่นะ บ่ฮู้มันปิ๋นหยัง เวลาเดินเนี่ย มันก็จะเจ็บเหลือเกิน ปวดเหลือเกิน ขอป้อฤๅษี ขอราชสีห์จ้วยกำ แล้วก็มันก็บินขาหลังนั่นนะ ไปตางราชสีห์โลด ม้าหนุ่มตั๋วนี้นะ บินหลังไปตางปูนละ ราชสีห์เฒ่าบ่ฮู้กลโลด ราชสีห์เฒ่าก็แต่งแสงเหมือนกันนะ ราชสีห์เฒ่าก็บ่ฮู้กลลวงของม้าหนุ่มเนาะ ก็นึกกระหยิ่มในใจ๋ ฟัง ลำพึงในใจ๋ว่า เอ้ย เจ้าม้าหนุ่มเอ๋ย ท่านทำไมถึงโง่อย่างนี้ วันนี้จะได้ลิ้มรสม้าหนุ่มเนาะ เนื้อมันถ้าจะอร่อยดีนายเนาะ ถ้าจะเหมาะนะเนาะ ถ้าจะล้ำดีเนี่ย วันนี้จะลิ้มรสม้าหนุ่มไม่กล้ำลอยนะ กิด แล้วราชสีห์เฒ่าก็แสงแกล้งทำปิ๋นโตดหั้นโตดนี่ บาดแผล พอหาบาดแผลม้าหนุ่มกำตี้หั้นตี้นี่มี ได้แล้วบ่ ยังได้โอกาสเนาะ เหมาะดีแล้วเอ้ยนะ จึงใจ๊ขาหลังเนาะ ม้านะ ม้าก็ใจ๊ขาหลังตึงสองข้าง ดีดนะ ปดตะพึดเอานี่ ถูกป๋ายก้างของราชสีห์เฒ่า อย่างแฮงเลย ป๊อบ ปดโต ปิ๋นผลหื้อราชสีห์เฒ่า กระเด็นออกจาก นอนหงายต๊อง ฮ้องครวญครางว่า ด้วยความเจ็บปวด อย่างหมดลายของความเป๋นฤๅษี นี่ แล้วก็เลยขาดใจ๋ต๋าย ดู บรรดาสัตว์ตังหลาย ตี้หัน บรรดาสัตว์ป่าตังหลาย หันเหตุก๋ารณ์ตังนั้นแล้วก็ต่างปากั๋นยืนดูด้วยความเวทนา เนี่ย ด้วยความเวทนา ส่วนม้าหนุ่ม หลังจากตี้ว่าดีดป๋ายก้างเปิ้นหงายหลังไปแล้ว อย่างสะใจ๋แล้วก็ เดินหนีออกไปนะ ราชสีห์เฒ่าก็เลยเสียชีวิต เดสโมเร ต๋ายไปนะ นิทานเรื่องนี้ก็จบลงไป ศรัทธาญาติโยม ข้อคิดนิทานเรื่องนี้เปิ้นก็บอกว่า ก๋านตี้กึ๊ดฮ้ายต่อผู้อื่นนั่นนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เฮากึ๊ดฮ้ายต่อคนอื่นนะ วันนึ่งนะ สักวันนึ่ง ถ้าว่าเขาฮู้แตน เฮาต้องได้ฮับผลตอบแทนอย่างสะสม อย่างเอี้ย อย่างราชสีห์เนี่ย ศรัทธาญาติโยมเน่อ อย่างราชสีห์เนี่ยนะ ฉะนั้นจะไปกึ๊ดฮ้ายต่อกั๋นเน่อ กึ๊ดฮ้ายต่อกั๋นนี่มันดีมันได้เนาะ อันนี้ก็จบลงไป ตุลุงก็เอาอันนี้มาว่าต๋ามกำนึ่งนะ เอาอันนี้มาว่าต๋ามกำนึ่งก่อนเน่อ จะไปก๋ายกั๋นเดี๋ยวนี้ หลงฮับไปแล้วก้า ไปฮับตั๋วเน่อ เดี๋ยวจะเปิดสายอยู่นะ เนาะ เดี๋ยวอู้จ๋ากั๋น อันนี้ก็เป๋นหนังสือของพระแม่เจ้ากวนอิม มหาโพธิสัตว์ นี่ อันนี้เปิ้นมาแจก ก็เปิ้นว่าผลก๋านตี้เฮามีความตุ๊กข์ความอยาก มีความร่ำรวย มีความสวยความงาม มีความทุพพลภาพ อย่างจาตินี้มันเป๋นจะได้ มันมีตี้มาตี้ไป จาติแล้วปางหลังเฮาได้ทำหยังไว้พ่องนี่นะ จาติแล้วเฮาทำหยังไว้พ่องนะ แล้วก็เปิ้นว่า เหตุใดจาตินี้คุณถึงเป็นที่ฮักของทุกๆ คน และก็มีเปินหนักหนาปาป่านมากมาย เยอะแยะมากมายเนี่ยนะ อันนี้จาตินี้นะ เพราะจาติแล้วนะ คุณได้สร้างมนุษยสัมพันธ์ตี้ดี สร้างมนุษยสัมพันธ์ตี้ดีก็ต่อทุกคนในจาติก่อน นี่ สร้างมนุษยสัมพันธ์นี่จะได้หลง อู้โมนจ๋าหวานนะกั๋นเนาะ ไปหันมาก็ตั๊กตายเปิ้นด้วยความปิยวาจ๋า อู้โมนจ๋าหวานน่ะนะ บ่ใจ้อู้อย่างผ้าบักเหล็กนะ บ่ใจ้นะ อู้อย่างเนี่ย เปิ้นว่ามะนาวไม่มีน้ำเลยเนาะ จำเตอก็อู้โศกล้ำไปก้า จำพ่องงามนะ คุณจัดงามแหละ ปากเจ็บนะหมอเนี่ย พ่องคุณในจัดงามเนี่ย อู้โมนจ๋าหวานเนี่ยนะ มันอยู่ตี้กำปากนะ สักวันจะเอาเรื่องปากมาอู้กำเนี่ย เรื่องปากนะ ปออาปากอปากนะ มันอยู่ตี้กำอู้กำจ๋าเนาะ จะฮ้ายจะดี จะขึ้นสวรรค์ลุ่มหม้อนรกก็อยู่ที่ปากเนอะ ศรัทธาเนอะ จะเข้าคอก็อยู่ที่ปาก เอาน้ำเลิงเนอะเนาะ เอาแถมเลิงหนึ่ง อันนี้ก็เลิงของอันจัดแล้วปังหลัง เหตุใดจัดนี้ คุณถึงมีภรรยา ต่างก็ฮักซื่อสัตย์ต่อกัน คือหมายความว่าเป็นผัวแก้วเมียแสง ผัวแป้งเมียฮัก มันใจผัวยักษ์เมียมารนะ เป็นผัวสารเมียก่อ เหมือนกับพระเวสสันดรกับนางมัทที เปิ้นฮักกันแป้งกันดูศรัทธาเนาะ ฮักกันเหมือนแก้วเหมือนแสง เป็นผัวแป้งเมียฮัก อย่างเตียนในธรรมอะ ในธรรมของอันพระเวสสันดรอะ มหาเวสสันดรจาดกเนี่ย เปิ้นฮักกันแป้งกัน เพราะว่าจัดแล้วคุณเคยถวายคำหรือว่าวงเล็บป้ายว่า สรรเสริญคุณความดีของพระพุทธเจ้าไอ้วะ นะ ประดับไว้กับในวัดในวาในจัดก่อนดู เปิ้นเขียนป้าย เขียนป้ายสรรเสริญความดีของพระพุทธเจ้า ในจัดแล้วปังหลังหื้อกับวัดกับวาเนี่ย จัดนี้คุณถึงมีภรรยา แล้วก็มีผัว ผัวฮักเมียแป้ง ผัวแก้วเมียแสง ผัวแป้งเมียฮัก ไม่ใช่ผัวยักษ์เมียมารนะ เป็นผัวสารเมียก่อ อันนี้ฮักกันแป้งกันเนอะ คุณเฮาจะฮักกันแป้งกันอยู่กันอย่างตลอดรอดฝั่ง เปิ้นเนี่ยมีธรรมะฆราวาสธรรมห้า สี่ก็ได้ คือมีสัจจะความซื่อสัตย์สุจริตจริงอกจริงใจต่อกัน มีทมะความข่มจิตข่มใจซึ่งกันและกัน มีขันติความอดทนนะ แล้วก็มีจาคะความเสียสละ ส่วนตัวเปื้อส่วนรวมเนาะ อย่างบ่าเดี่ยวเนี่ยเขาเสียสละเนาะ อยู่ด้วยกัน จุมกันเนี่ย นี่เป็นผัวแก้วเมียแสง ผัวแป้งเมียฮัก เอาผัวยักษ์เมียมารนำกำเนาะ ข้าเวลานะ เหมือนกับไอ้จงปีแจ่มนี่ เอากำเนาะ ไอ้จงกับปีแจ่มนี่เป็นผัวเผดเมียผีนะโยมเด้อ เป็นผัวเผดเมียผี บุบโหตีกันตึงวันตึงวัน ทำหื้อเทวดาตนดีออกไป นำเอาเทวดาตนดีมาปกครองจุกันตีทีเดียว กันผัวได้กำเมียได้กำเนี่ยนะ จันเล่าประวัติของไอ้จงกันเนอะ ไอ้จงนี่มันเป็นลูกจายปู่แจ้ง เกิดเมื่อวันจันทร์เดือน 7 ปีจอ บ้านเดิมไอ้จงเปิ้นอยู่หนองจอกปุ้น แต่ก็ย้ายมาอยู่บางจาก เดิมไอ้จงเปิ้นปิ้นจ่า ปิ้นจ่าเงินเดือนเปิ้นบ่จ่าย ไอ้จงก็เลยลาออกจากจ่ามาจับจักกะจั่นขายให้เจ๊กเจียง เจ๊กเจียงก็ซื้อจักกะจั่นไอ้จงมาเข้ายาจีนน่ะ กินแล้วพลังแจ๋ว มันเจอก็ต้องเจอเนอะ เจ๊กเจียงมีเมียตั้งยี่จับ วันหนึ่งนั่นน่ะ ไอ้จงไปติดใจอีแจ่มลูกสาวของกำนันเจียม เป็นสาวจีอายุ 17 ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะ แต่ว่ากำนันเจียมนี่มันจอบเนอะ เพราะไอ้จงนี่มันเป็นคนโจร ไอ้จงก็เลยปาอีแจ่มหนีลงเรือแจว บังเอิญไปเจอจราจรก็เลยต้องจอด ไอ้จงก็ปาอีแจ่มขึ้นรถจิ๊บไปจังหวัดปราจีนบุรี รถจิ๊บวิ่งเร็วจี๋ บังเอิญไปจนใส่รถเจ๊กขายไข่เจียว เจ๊กขาเจ็บ ไอ้จงโดนจับ เรื่องมันก็เลยจบ นี่ ศรัทธา งวดหน้านี่มันยังมุนเนอะ อันนี้เป็นกำมนต์กำงันได้ในหลวงเนอะ ว่าหลายเตื้อเนาะ กลัวเปิ้นรำคาญได้ เอาข้าเวลาเปิ้นได้ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เนี่ยเรื่องกำผัวกำเมียเนาะ อ้าว เอานี่ทำกำหนึ่งบ่ ศรัทธาญาติโยม ตุ๊ลุงก็ติ๊กติ๊กไว้หมดน่ะ เฮ้ย ตุ๊ลุงมันมีสเปรย์เฮละ มันจะต่อเนื่องอย่างเปิ้น เอาหนึ่งจับหนึ่ง หนึ่งจับหนึ่งเนี่ย มันจะต่อเนื่อง มันจะ การปิ้นว่าสอบนักธรรมนี่แต่งกระทู้นั่นเนี่ย โอ้ มันได้เรื่องอ่ะ มันเสริมกันอ่ะ นะ เอาหนึ่งมาว่าละ ขึ้นโพสต์อันปูนให้หมออ่ะ เอาหนึ่งมาว่ากันโพสต์อันเพี้ยน แต่ว่าตังตุงแล้วล่ะเนี่ย นะ ว่าตังตุง ตุงหยังเนี่ย ตุงปอยหลง ตุงหยังก็เดียว ก็เดียว ถ้าว่ากันเนอะ ว่าจบเนี่ย ถ้าเปิดสายละ ต่อไปปิ้นเรื่องของตุง ตุงมีเพลงด้วยนะ ตุงตะตุ่นตุงตาลตุง เปิ้นบอกว่าเรื่องของตุงเนี่ย ตุงตี้ไผๆ ขะได้ก็คือตุงใจเนอะ ศรัทธาเนอะ ตุงโจกตุงใจนะ ไผก็ขะได้แหละ ตุงใจเนี่ยนะ ตุงตี้ทำหื้อหายโรคหายภัยคือตุงสืบจะต๋านะโยมนะ โอ้ จะต๋านี่มีขึ้นมีลงนะโยมนะ คันจะต๋าลงแล้วนะ มันหิบ่มาก้าบ่ขึ้น บ้านก็จน คนก็จัง ถนนก็ปัง สตางค์ก็หมด รถก็เส เมียก็หนี หนี้ท่วมโห มีผัว ผัวหมอฐาน การงานมีทำ นี่ สืบชะตาเนี่ย ลุง ตุงที่หมายถึงการมรณะคือตุงแดง ระวังนะบ่าโกงอะนะ ตุงแดงนะบ่า ตุงแดงหมายถึงความตาย ตุงมรณะหรอก ตุงที่แห่ด่องด่องแดงแดงคือตุงสามหาง โอ้ อันนี้มันตุงเข้าป่าแฮวเลยนะเนาะ ตุงด่องด่องแดงแดงนี่นะ ตุงสามหาง ตุงที่มีสีต่างๆ คือตุงขึ้นเต้าตังสี ตุงขึ้นเต้าตังสีนะลุงเนอะ ตุงที่สีเขียวนั้นดีก็คือตุงตัวแทนของเทวดา นี่ ตุงรูปนักษัตรนั้นก็คือตุง 12 ราศีเนี่ย ตุง 12 ราศีนะ ใจ้ เป้า ยี เหม้า สี ใส้ สะง้า เม็ด สัน เล้า เส็ด ใค้ ตุงที่นำขบวนนั้นมวลดีคือตุงจอจ้าง ตุงที่เหงงหลังงางคือตุงที่คุณเตียวตังบ่ซื้อ ตุงที่ไปซื้อคือตุงในกาด ตุงที่มันขาดคือตุงเก่าๆ ตุงที่เฮาไปมวลงานสันเหล้าคือตุงเปิ้นหมู่บ้านเปิ้นมีปอยหลงอีน่ะ จบลงไปซะละ ปอยหลงเดี๋ยวนี้ก็ปะเตอเนาะ ปะเตอเอาไว้โอกาสหน้า สำหรับตุงนะ ตุงปอยหลงก็ดี ศรัทธาหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายที่ได้ฟังไปแล้ว ตุลุงถ้าว่าอู้ผิดพลาด ประการจันใดก็ดี สุมาอภัยแต่พองหลินพอง เพื่อว่าหมู่เฮาได้งอมได้เหงากันเนาะ ศรัทธาเนาะ ตุลุงก็เก็บหันเก็บนี่มาว่าไป เพราะว่าวันนี้ก็ปิดม้วยแตนอยู่ พระอาจารย์เอาหลักก็สามารถที่มาจะจัดได้เตอ แล้วก็คงเหมือนอันเดี๋ยวนี้ก็คือว่าคุณป่วยนี่ก็ลดลงไปติ๊กๆ อะนะ ฉะนั้นก็เวลาอู้ได้ก็มันปากล่ามกำเหลือผิดพ่องมองใจไปก็ขอสุมากับป้อน้อยป้อนานป้อจานลำวัดนักปราชญ์บัณฑิตทั้งหลายด้วยเนอะ เอาละ ศรัทธาญาติโยม ต่อนนี้ไปตุลุงจะลองเปิดสายผ่อนเนอะ ช่วยกันอู้ในมันลงรับไปแล้วก้า 089 955 6506 เอาโทรกันเข้ามา 089 955 6506 ทีแรกว่ามันได้จัดได้ก้าไอ้เนาะ อันเก้าหกเปิ้นดีอยู่เนอะ เปิ้นจะยืดไปสอง สองเดือนก่อนนะ เก้าหกน่ะ ทีแรกเปิ้นจะเอาไป เปิ้นจะ นี่กะ เจริญปอนแม่ ครับ กะไหว้สาครับ ทุกลูกหลาน โอ้ อันนี้ป้อบุญธรรมเนาะ ปอยเขาสังอะ ครับ ผม สัง เดี๋ยวก็ ป้อบุญธรรม สังคำฟั่น สังคำฟั่น โอ้ สังคำฟั่น ไปเลยมาเปลี่ยนนามสกุลเพิ่นเนี่ย ป้อบุญธรรม ลืมเลย นั่นกะ ป้อบุญธรรมเนาะ เวียงป่าเป่า ครับ นะป้อเนาะ ครับ ครับ ป้อฟังที โอ้ ฟังที ฟังได้ชัดเจนดี โอ้ ดีกะ มีคติดี ดีกะ ขอบคุณเนอะที่มาออก ที่ได้ยินตัวหนา ถ้า 3 โมงผมได้ยินเนี่ยหมดเจ้าอ่ะ มันเจ้าลงไปเนาะ มันไรอะเนาะ แต่กะนั้นเปิ้นเปิดตั้งนานหับเตอหรอก 4-5 โมงกว่าเนาะ เปิ้นเปิดหับอะเนาะ ครับ ถ้าวันไหนมาแทนนี่ก็ได้ยินอยู่ แม่นน่ะ แม่นน่ะ ขอบคุณป้อเนอะ ป้อ ครับ ป้อ บุญธรรม ครับ ไหว้สา สาธุ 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 โอ้ ป้อบุญธรรมนี่ก็แต๊ๆ เปิ้นถึงฟังตลอดทุกรายการเนอะ เปิ้นก็จังโทรมาหาครูบาอาจารย์นะ ก็เปิ้นเป็นตัวแทนตังเวียงป่าเป่า ป้อบุญธรรมสังคำฟั่นนะ ตุลุงไปเปลี่ยนนามสกุลเฮาว่าปอยเข้าสังว่ะ สุมาหน่อย เจริญปอนโยม เจ้า ไหว้สาเจ้า แม่ปราณี มณีจรมาแล้ว ฝาง วันนี้เอาเจ้าหน่อยเนาะ แม่นน่ะ อันมันจำตันเปิ้นน่ะ แต่กะ แม่มาวขี้เหล็กเนาะ แม่มาวมีหลายมาวเนาะ เจ้า มีหลายแม่มาว ก็อัน ว่า อย่างแม่จันทร์มอนว่าน่ะกะ แม่มาวหัวขวา แม่มาวสันทราย แม่มาวขี้เหล็ก แม่มาวต้นจุ่มเนี่ย แม่มาวหนองบัวอ่ะ หลานแม่มาวเจ้า แต่ก่อนศรัทธาวัดเดียวกันน่ะเนาะ ศรัทธา คนละศรัทธากะ อ๋อ อันกะ อย่าง อย่างศรัทธาหัวขวามันก็มีดังนันทารามเนี่ยพุ้นเนาะ แต่ และศรัทธาหนองบัวเปิ้นก็คือวัดหนองบัวเนี่ยกะ และศรัทธาวัดขี้เหล็ก ถึงวัดต้นจุ่มนี่คือวัดเดียวกันเนี่ย อ๋อ แต่กันเนาะ เจ้า ขอบคุณ อัน นี้มันสองหมู่บ้าน แม่นเนาะ โอ้ ขอบคุณแม่มณีเนอะ แม่ปราณีเนอะ แม่ปราณี เจ้า เจ้าก็ขอไหว้สา อัน เจ้าขอไหว้สาทุกลูกทุกตนทุกองค์นะเจ้า ให้กำลังใจทุกตนทุกองค์ ฟังทุกตนทุกองค์นะเจ้า ปะกันวันที่ 7 เนอะ เจ้า 7 พฤษภา มาอันมา แต่ร่างกายหายแล้วกันเนาะ ก่อนนั้นเนาะ ก็หาย หายจะเป็นก้า ท่านอาจารย์ว่าอันนี้เปิ้นจะไปนี่ ตุลุงก็ขออาศัยทุกเปิ้นนะ ท่านมีที่นั่งก็ไปได้เมือ เอาขออาศัย แต่ก็ไล่ก็ใส่กึ่งหน้ามันเนาะ เนี่ยกะ เป็นอย่างแหละ มันก็ทยอยกันไปอะกะเนาะ เจ้า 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 ขอบคุณแม่ปราณีมณีจรเนาะ เจ้า เจ้า แม่เมาขี้เหล็ก แม่เมาตาตุ่มเหรอ เข้ามาเนอะ แม่เมาตาตุ่ม ต้นตุ่มไหมกะ เอาเข้ามาพี่น้องเมืองลี้ตัวเนอะ พี่น้องเมืองลี้กะ เวียงป่าเป่า เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้า ท่านตุลุง โอ้ โยมแม่อยู่ต้นใดแม่เนี่ยนี่ โยมแม่อยู่บ้านใหม่กาญจนา อำเภอจูนเจ้า แม่ชื่อหยังก็ แม่ชื่อเพียรเจ้า โอ้ แม่เพียรนี่เนาะ โอ้ แม่เพียร เจ้า ชัดเจนดีเด้อ ธรรมะวันนี้ โอ้ ได้คติสอนใจดีขนาด อยู่บ้านไหนก่อนแม่ ฮะ อยู่บ้านหยังก่อน บ้านใหม่กาญจนาเจ้า อ๋อ อำเภอจูนพะเยา บ้านใหม่เนาะ เจ้า กาญจนา เจ้า อำเภอจูนเนาะ พะเยามาเนี่ย โอ้ เจ้า อำเภอจูนพะเยา พะเยาเพ่งบุญโมนะ พะเยารอเธอ เจ้า ฟังตุลุง กับว่าฟังท่านตุลุงว่า มันอกม่วนใจ ก็ม่วนก็ฟังกันไปเนาะ ได้คติสอนใจดีเนาะ แต่พองเล่นพองไป สอนยองกับม่วน ฟังยอง ให้กำลัง ใจท่านลุงเลย ขอบคุณเจ้า แม่เพียรนักๆ เด้อ สาธุเจ้า สาธุ กราบไหว้สาเจ้า แม่เพียรนะ บ้านใหม่กาญจนา อำเภอจูน จังหวัดพะเยา เจริญปอน ไหว้สาครับตุลุง อ๋อ ไอ้โควิดมาแล้ว ดอยหลังถ้ำ ติดตามตุลุงอยู่เสมอ ตลอดเวลา ผมว่าเช้าเมื่อคืนเข้าท่าดีเหมือนกันตุลุง เอาวันที่กำเก่าคนเฒ่าละครับ ของตุปิลงเนี่ย เอาครับ ผม ถ้าลุงพูดว่ามาวันไหนกันนะ ผมขอออกว่าผมอยากอัดเขาเลย นั่นก็ เปิ้นก็ขอมานะ เปิ้นใคร่อัดไว้วะ ครับ ผมถามแล้วจะเอาเปิดเครื่องมือละอ่อนเขาได้ฟัง ตุลุง นั่นก็เข้าท่าดีเนอะ ครับ ครับ เข้าท่าดี มันเป็นกรรมเก่าที่เอากรรมมาสอนอะไรก็อ่อน แม่นเนาะ ได้ฟังก็ได้หูนะตุลุงเนาะ มีคนขอมาหลายคนเนอะ ที่ว่ามาอัดให้กำเนิดนะ จะแปลงให้ก่อน ครับ บัดนั้นได้อัดซะก่อน ผมกำลังได้ยินวันจันทร์นี้อยู่นะ วันจันทร์หน้าตุลุงเอาออกจากอัดเข้าโทรศัพท์ก็ได้ วันนั้นก็เปิดแล้วกำนะ เจ้าวันนั้นนะ มันแรงก็ได้ ตุปิลง ตุปิลงเดินไปอยู่วัดป่าตาดนี่กะ เปิ้นไปเป็นตุลงอยู่ปุ้น วัดทุ่งผึ้ง อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่านว่ะ เปิ้นเก่ากัน เปิ้นเดียวกันน่ะ ผมฟังแล้วมันเข้าท่า มันนี่ลุงจะได้เอามาปัดเข้าโทรศัพท์ ได้เปิดเครื่องมืออะไรก็ออกมาลูกหลานเขาได้ฟังในการให้มันได้หู ขอบคุณเนอะ โควิดเนอะ สายอื่นเข้ามาแล้วนะ โอ้ ครับ สาธุ สาธุ ครับผม อันนี้ ไหว้สาครับ โควิดเนอะ โควิดนี่เปิ้นอยู่ดอยหลังถ้ำ วางสายกำ มันเต็กลุงเฮ้ย เอ๊ะ โทรศัพท์ตุลุงนี่ ถ้าได้เอาไปแลกไข่ได้น่ะ กระดังกึกดงนี่ เจริญปอน ฮะ ภาษาพระเจ้า จะรู้นะ แม่หยัง แม่ฉลาดเกสรเจ้า แม่ฉลาดเนี่ย เจ้า แม่ฉลาดเนี่ยเนาะ อยู่เกสรเนาะ เจ้า ที่เพิ่นมาเจ้านี่ บ่ได้ยินสักเสียง เฮาเปิดขึ้นสีขาวนี่นะเจ้า ดีกะ ฮะ แม่ว่าหยัง ขึ้นสีขาวนี่มันออกบ่ ขึ้นสีขาวอ่ะ เดี๋ยวนี้ก็ขึ้นสีขาวนะกะ เดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวนี้ก็พังขึ้นสีขาวนะ แล้วก็มันเจ้า มันหมอกเจ้า พังหมดเลย บ่ติดเลยอ่ะ เจ้า เปิ้นก็เปิดตั้ง 5 โมงอ่ะแม่ ฮะ เปิ้นเปิดตั้ง 5 โมง เปิ้นรับสัญญาณตั้งแต่ 5 โมงไปเนาะ อ๋อ อาจารย์พระครูเปิ้นออกกะ ตุลุงนี่ก็ตึกตี 3 ถึง 5 โมง 5 โมงก็จบรายการ ตุลุงก็ไปนึ่งข้าวนี่ ปิ้งกุกนี่ อ๋อ ก็นึ่งข้าวแหมกินอันนี้ ปุ้ยจ้อปักปังแล้วนี่ ศรัทธามาคือ เป็นแม่บ้งมาก่อนนะตุลุง ขอบคุณแม่ฉลาดเนอะ เกสรลำปางเนาะ เจ้า สาธุ สาธุ เจ้า สาธุเจ้า เจริญปอน ไอ้เจ้า บ้านห้องหลวง ลำพูนนะเจ้า โอ้ แม่สีทอนแหละ เจ้า แม่นแล้ว โอ้ ทำแม่ม่วนแม่ม่วนแว่สอนใจเนอ เออ แม่นอะ กำลังใจเนอ ถ้า บ้านห้องหลวงเนาะ เจ้า แม่อุ้ยฟังตลอด เมื่อเช้าก็ฟัง เมื่อคืนก็ฟัง โอ้ย เสียงเปิ้นม่วน แต่เมื่อแม่เปิ้นสอนใจ เข้าใจแล้ว มีลูกมีเต้าเป็นอย่างใด เฮาทุกข์ยากมากเลยอะ โอ้ แต่กันเนาะ ก่อนนี้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามันก็แฮมดีนะแม่เนาะ เจ้า เลี้ยงลูกก่อนนะตุ๊ก แม่เนาะ เจ้า เหมือนตุ๊ลุงว่า โอ้ย แม่อุ้ยฟังนะ โอ้ย เข้าใจดีแท้ๆ คืออันกาแต่เนาะ เจ้า เอ้ย กำลังใจเนอะ ขอบคุณแม่สีทอนหนักๆ เด้อ เจ้า จะฟังตลอด สาธุ สาธุ ไหว้สาเจ้า มันก็ปิ้นยาปากหนึ่งนี่นะ ตุ๊ลุงมันปิ้นสุยเนอะ โต๊ะไปเถอะ สุยไปนะ เจริญปอน ครับผม เจริญปอน อ๋อ ป้อออกอยู่ไหน ครับผม อันโยมอยากจะได้ยินเสียงนั้นที่เพิ่งกำลังอู้กันอยู่เนี่ยครับ ฮะ เนี่ยครับ อยากอู้กับตุ๊ลุงแหละ เออ อู้นั่นเนาะ ว่าทำไมได้ยินเสียงเลยสินี่เนาะ เออ ป้อหนานอยู่ไหนน่ะ อ๋อ ผมมันบ่าวบวชอยู่แล้วก็อยู่บ้านนะครับ ไม่ได้ไปไหน อยู่บ้านไหน อยู่บ้านไหนน่ะ อยู่อำเภอพานครับ อ๋อ ปอนนะ ปอนนานเนาะ ปอนหยังก็เจือ ว่าใจปอนนานเขาครับ เป็นปอพระครับ แล้วก็ อ๋อ ปอนนาน ปอพานเนาะ เนี่ย ปอนนาน แม่อำเภอสมุทรไกรเนี่ย อยู่อำเภอพานเนาะ เรื่องน้ำน่ะ อ๋อ ดีกะ เนี่ย ได้ยินชื่อคนเทศน์ฟังกันหมดน่ะ เออ อันมันอู้กำเก่านะกะ ม่วนได้กะ กำบ่าเก่าเล่าไว้ มันเป็นกำปู่สอนหลาน ผมได้อะ เออ อำเภอพาน ปอพานเนาะ เอาครูบา ลูกบวชได้มื้อแล้วกะ ขอบคุณครับ เออ ขอบคุณครับ อ่ะ เจริญปอน เจริญปอน เออ อ่ะ เข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่โยม ถ้าไปมื้อนะ เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาครับตุ๊ลุง แม่สุเกี้ยว ศิลาพร สิเตี้ยนะ ฟังท่านตุ๊ลุงตั้งแต่เช้า และฟังธรรม ได้ฟังนิทาน โดยเจ้า เปิ้นฟังกันหลายเจ้า มาฟังตุ๊ลุงนะ เจ้า สิเตี้ย ศิลาพร เปิ้นฟังกันนะคะ ทุกหลังคาเรือนเด้อตุ๊ลุง โอ้ ดีกะ แม่เป็นตัวแทนเนาะ เจ้า แม่เป็นตัวแทนโทรมา เปิ้นฟัง เปิ้นฟังกันนักเลยตุ๊ลุง อัน ฟัง ผู้ล่ามวัดสิเตี้ยนี่นะ เปิ้นเขาได้อันปอนอันนั้นน่ะ โควิดนั่นน่ะ เปิ้นก็ได้ปอนนั้น เปิ้นว่า โอ้ ถ้าโทรหาตุ๊ลุง บอกว่าเปิ้นเปิดกำเนิด เออ ทำกล้ามก่อยเปิดเนาะ เจ้า โอ้ ขอบคุณแม่สุกแก้วเนอะ เจ้า ฟังอยู่เด้อ สาธุ เจ้า สาธุ เจ้า กราบไหว้ แม่สุกแก้ว ศิลาพร ฟังเป็นประจำ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่ปราณีเนอะ โอ้ แม่ปราณี สุทินน่านมาแล้ว เจ้าปราณีเมืองฝาง กำลังเช็คได้ ไปเดี๋ยวนี้ แม่ปราณี ฟัง ต้น มันเตะ พึ่ง ก็ม่วนแท้ แม่นน่ะ ม่วนแท้ ม่วนว่าตุ๊ลุง เออ ม่วนก็ฟัง ให้ กำลังใจตุ๊ลุงไว้เนอะ โอ้ ขอบคุณหลายๆ กะ เจ้า ไหว้สาเจ้า เออ ไหว้สาเจ้า โอ้ ตุ๊ลุงเนอะ บุญคำจูฮักษาเนอะ แม่ปราณีเนอะ ติดตามตลอดเนอะ สาธุ เจ้า สาธุ ไหว้สาเจ้า แม่ปราณี 089-955-6506 15 สายมันได้ครับ เข้ามาทางใหม่เนอะ เข้ามาทางใหม่นะ พี่น้องต่างเมืองลี้ ยังมาสักสายเตอแม่แจ่มตุ้ยเนาะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง เออ แม่ตัว เจ้า ฟังแม่อยู่ ตุ๊เนอะ บ้านร่อง วันหมู่หมอนนี่นะ เออ ดีกะ แต่อันปิ่นมวยแตนอยู่ที่นั่นระวังเลยนะ เออ ปิ่นมวยแตนนี่ พระอาจารย์เอาหลักอยู่ เปิ้นก็ฟังอยู่หั่นเนาะ เออ ที่ก็ฟังการนี่แหละนะ ครับ อ้าว ร้านกูยังอำว่าตนได้ ลูกมาเจ้าว่าลำได้ยินตุ๊ลุง รับลูกหลากะ ว่าใช่ มันสถานีคนไทยจะว่า เฮ้ย อ๋อ อันกะ เป็นหยัง ไป 5 โมงก็ฟังกะ ฟังอาจารย์พระครูเขากะเนาะ เดี๋ยวอันแต่เจ้าฟังอันอาจารย์พระเทศน์เสียมันก็คือมันบ่ได้หลุดไปหยัง มัน มันเป็นหยัง เป็นหยัง มื้อค่ำดอก เป็นหยัง เอาก็ต้องฟังอยู่ตลอดเนาะ แม่นน่ะ แม่นน่ะ โอ้ โทรมาแล้วก็ดีใจแล้วเด้อ แม่ตุ๊เด้อ ขอบคุณเด้อ เจ้า เจ้า สาธุ ขอบคุณหลายๆ เจ้า ขอบคุณ แม่ตุ๊วันล่อง เอาเข้ามาแถม เจริญปอน ไหว้สาเจ้า โอ้ แม่อยู่ไหน แม่จื่อหยังก่อ แม่จื่อแม่แสงทอง โอ้ อยู่บ้านปาง ตำบลภูเลี้ยง อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยาเจ้า โอ้ แม่แสงทอง อยู่บ้านปางเนาะ เจ้า ฟังเป็นประจำเลยเจ้า ดีกะ ทางธรรมะก็ดีนะ เข้าอกเข้าใจดี แต่กะ เจ้า ฝนตกเหรอ แม่แสงทอง โอ้ บ่ตก ฮ้อน เออ มันก็ฮ้อนนะเนาะ ฮ้อนตก นี่ก็เปิดพัดลมเนี่ยฮ้อน อันนี้ก็เปิดพัดลมเป่าไกลๆ เนี่ย ไกลๆ ไปก่อน อ๋อ มันจะเป่าไหม้เนาะ ไกลๆ หน่อย นั่นน่ะ โอ้ ขอบคุณแม่แสงทองเด้อ เจ้า สาธุ กำลังอกกำลังใจนะเจ้า บ้านปางพะเยา ไหว้สาเจ้า เจริญปอน 089-955-6506 เจริญปอน สาธุลุง แม่คำปันมาแล้ว เหล่าเซนปิ้ง เจ้า ฟังเจ้าแล้วเนาะ เจ้า ฟังแต่เจ้าแล้ว ฝนตกเหรอ ตกหยัง มันตกนะเด้ ฮ้อน มันฮ้อน ฮ้อนลุงเอ้ย ก็ลุงเขาไม่ได้ขี่ล้อเลยค่ะ โอ้ สมัยก่อนขับล้อกะ ปะโต มือล้อแล้วเนี่ย ปะโต เอาล้อไปคอมเตอร์ ไปลากเฟืองมันน่ะ ปะโต เฮาก็ปิ้นหัวโง่น่ะ มันบิดผิวออกกำเดียวอะ เออ ก่อนนั้นลากเฟืองอะเนาะ สมัยก่อนในลากเฟืองเนาะ มันสูงอย่า มันคานเนี่ย ลากห้อยล้อมันนะ น่ะ แจกตัวนี้ลากห้อยล้อมันเนี่ย เออ แต่กะมันหันล้อไปมันได้เนี่ย มันหันปอหันแม่มันห้อยล้อมันนะ คุณทำกับก็ค้างอันนี้ เอาไม่เซฟาดว่ะ มันปวดอกนะ เออ นั่นกะ มันก็ไปลากฐานก็อย่างนี้นะ กันล้อมันบั่นซ้ายใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ ใครรับไปบ่อยๆ เอา ขอบคุณแม่คำปันเด้อ สาธุ สาธุ เหล่าเซนปิ้งก่อนนี่ นี่กะ เจ๊ไก่เนาะ เจริญปอน เจ้า นมัสการตุ๊ลุงเจ้า เจริญปอน แม่อยู่ไหนนี่ แม่หยัง อยู่เจ๊โฮมลำปางเจ้า โอ้ แม่คำมา แม่สายเจ้า อ๋อ แม่สายเนาะ บ้านเชียงมันหมู่ 3 เจ้า อ๋อ เชียงมันนี่ เจ้า หมู่ 3 เพรา ะว่าทุกวัน ทุกวันฟังทุกวัน โทรตึ้ม ติดมีนาบุญ เออ ติดแล้วเหรอ เดี๋ยวนี้ท่านน่ะติดครั้งแรกกันก่อน เจ้า โอ้ เป็นบุญกันน่ะ แต่สายแหลกมา พยายามใจความเป็น มันต้องโก มันถึงติดเนาะ คนยังติดอ่ะ ตัวก็ติดกะ เจ้า เป็นกำลังใจนะเจ้า ขอบคุณแม่สายนะนางเด้อ เชียงมันหมู่ 3 ลำปาง เจ้า เจ๊โฮมลำปาง เออ เจ้า เจ๊โฮ มเหมือนกันเนาะ เออ อันนี้ก็บ้านเดียวกับอันแม่เพียนก็นะ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ขอยองลงหมู่เนอะ เออ ยองลงหมู่อะ เจ้า เจ้า เป็นกำลังใ จ ปอนี่ก็นี่ วปป เออ เจ้า วปป เออ แต่กะ ก็อัน วปป เจ้า ตุ๊ลุงลืม แม่สีดา แม่สีดา คนงาม เจ้า ตุ๊ลุง คนยองเปิ้นขอเพลงก็อ่านลูก ขอเพลงกะเลิกเติบโตแม่นละ กับป้าน้อย ป้าน้อยกำมีดว่ะ เออ เจ้า งงขนาดกะ นั่นน่ะ เคยได้ยินเหรอ เพล งงงว่ะ กะเลิกเติบโตแม่นละ เดี๋ยวตุ๊ลุงไปแปลเอาเนอะ เออ เจ้า ขอบคุณเนอะ สาธุเจ้า คุณยองลงหมู่ ป้าน้อยกำมีดด้วยนะ ไหว้สา เจ้า เจ้า เออ อ้าว เจริญปอน เออ อ๋อ เข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่ เออ เจริญปอนโยม ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุงเจ้า เออ โยมอยู่ไหนน่ะ มาจากเมืองพานเจ้า โอ้ เมืองพานเหมือนกันนี่ แม่ร ัตติกาเจ้า แม่รัตติกาอ่ะ เจ้า อ๋อ อีโทรไปวันนั้นน่ะเจ้า เออ แต่กันเนาะ ฟัง อยู่เมือง ฟัง อยู่เมืองพานนะ เจ้า ฟังอยู่นี่เจ้า ดีกะดีกะ เออ ฝนตกก็เจ้าทั้งหมดน่ะ มีฝนเหรอ มันตกเป็นหย่อมเป็นหย่อมนะ มันตกที่หันหน่อยที่นี่หน่อยกะ มันโทรไปเถอะเนาะ เออ ตั้งแต่หลอด มันก็คิวเด้อ เออ พอดีกะ ทางวานตกหนักแต่ว่า โอ้ ก็ดีใจโตยกะ มันตกทั้งเฮาตกทั้งเปิ้นก็ยังดีอยู่ นั่นเนาะ ก็เย็นอยู่ รัตติกา ไม่ใช่การเนาะ รัตติกาเนาะ เจ้า รัตติกาเจ้า อ๋อ รัตติกา ปันโยใหญ่ ปันโยใหญ่ เป็นคนดังเฮาเนี่ยกันนะ ได้ ใช่กะ ปันโยใหญ่ตอนนี้ก็มีนะ เจ้า เป็นคนเมืองพาน จะไปได้แฟนขึ้นมาเจ้า ตอนนี้ก็มีเราเชื้อเมืองพานนะ อ๋อ น ามสกุลเชื้อเมืองพาน เจ้า ลุง ฟังทุกวันนะเจ้า อ๋อ ฟังอยู่ ดีกะดีกะ ขอบคุณหลายๆ เจ้า เด้อที่ฟัง ว่า ฟังกู้ตุ๊นกู้โอ่งเนาะ เจ้า ขอบคุณ ฟัง กู้ตุ๊นกู้โอ่งนะเจ้า นะ ขอบคุณโยมรัตติกาเนอะ เจ้า ปันโยใหญ่เนาะ เมืองพาน สาธุ สาธุ เจ้ า สาธุ อ้าว 0899556506 เวลาเหลือหลายอยู่เนอะ เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้า ตุลุง โอ้ จังใดเจ้า โยมของเราเนี่ย แม่หยังก่อ ยองต้องฝ่ายด้วยแดง โอ้ แม่ เจ้า แม่พินนะ เจ้า โอ้ มาแล้ว แม่แล้ว บ่เจ้าว่าไข่ตันคนได้ แล้วก็ อันเผลอเปิดคือเตอก็ ตุลุงปอสายพอตัดจบอ่ะ รับอ่ะ เจ้า โอ้ อัน ต้อง เ ผลอ ฝ่ายด้วยแดงนี่ แต่ก็ เปิ้นฟังจัดหลายนะ ตั้งตุงปวดแดง ฟังหลาย เจ้า คุณเฒ่า ว่ามีก็ถามมากันเจ้า แล้วก็ไอ้ดุลเขาเนี่ย เปิ้นก็ฟังกันนะ เจ้า พอแก่วัดเขาเนี่ย พอ เจ้า ไป สังเกต ไปหือได้ขาดกันเนอะ ฟังกันไปเลยไอ้กะ ถึงจับคิวตุลุงก็มา เจ้า ไอ้กะ เจ้า ตอนเจ้าก็ 3 โมง ตุลุงก็มาจับ ศุกร์เส าร์ ประจำเนอะ ตุลุงถึงได้ไปไหนเด้อ คุณ เฒ่า เจ้า คุณเฒ่า ฟังกันตลอดเน อะ โอ้ ดีแล้ว ดีแล้ว ต้องมีก็ถามหากันเจ้า อ๋อ เจ้า เป็นกำลังใจตุลุงเนอะ ขอบคุณแม่พินนักๆ เนอะ เจ้า สาธุ ขอบคุณเจ้า โอ้ พี่น้องต้องฝ่ายด้วยแดนนี่ โอ้ ปีกู้ปีตุลุงก็ได้ไปช่วยงานกะ ผีหกตัวเนาะ เจริญปอนโยม ไหว้สาเจ้าตุลุง อันนี้แม่พินบ่ เจ้า เจ้า อ้า ว แม่พิน เจ้า ว่าไปเลย เอาให้หน่อยนะ จ้า แสงไฟสว่างจ๋า แสงธรรมะสว่างใจ สว่างตาด้วยแสงไฟ สว่างจ๋าด้วยแสงธรรมเจ้า ฟังชัดเจนที่พระจ๋าด้วยลุงเด้อ ขอบคุณหลายๆ เนอะ แม่เพนเนอะ เจ้า สาธุ เจ้า สาธุ อีกอ่ะ โทรมาหากันพองเนาะ สายต่อไปเจริญปอน สายแน่นหนาเหมือนกันเนอะ ครับผม ขอบคุณบริษัทครับผม ไอ้ตุ๋ยโซล่า ฝ่ายแดงเหล่าปะก๋อยมาแล้ว ปุตโตโร ไอ้ตุ๋ยนี่ ครับ ฟังประจำเนอะ ครับ ประจำด้วยนะครับ ครับ ผมสายช่วงตัวนะครับผม โอ้ ดีกะ ดีกะ ครับ ไอ้ตุ๋ยเหล่าปะก๋อย เหล่าปะก๋อย กดฮัลโหล ครับ เอ๊ะ เป็นนั้นอุดอะ เป็นนั้นไปฟังนะ เป็นนั้นอุด เป็นโทรมาแต่เนาะ อุดเดินนะ เป็นนั้นอุดจันในนาเนี่ย มันฟังอยู่นะครับ อ๋อ แต่เปิ้นโทรมาได้เนาะ ครับ ครับ ส้ม วิทยุลูกเดียว มีลูกเดียว ครับ แต่กันเนาะ ไอ้ตุ๋ยเป็นอะไรวันนี้ ไปไหนกะ ครับ เช้าก็นั่นนะครับ งานขาวดำที่ตลกฟ้า อ๋อ ครับ อันน่ะ ส่งขอกันไปหน่อย ไอ้ตุ๋ยเนอะ จะเสียผู้คุยกัน ครับผม อ้าว ขอบคุณไอ้ตุ๋ยนักๆ เนอะ โอ้ ขอบคุณครับ เหล่าปะก๋อยนี่ ครับผม ปะโต้ ชื่อเสียงระบือไปไกลจากไก่ชนเหล่าปะก๋อย เจริญปอน เจ้าพรรษาเจ้า ตุลุง โอ้ แม่บุญทวีบ่ เจ้า โอ้ ฟังที่นี่เลย หายหน้าหายตาไปนี่ ฮะ ฮะ หายหน้าหายตา ไม่ได้ยินโทรมาสักเทื่อนี่ ก็เจ้าก็โทรกับตานเพิ่นนะจ๊ะ ตุลุง อันน่ะ จ้ะ แม่บุญทวี เดี๋ยวนี้ ครับ มัน ถ้าจ๋ามีละ อันนี้ละกะ อันแตนเปิ้นก่อน เพราะว่างดหน้างดในนี่ครับ เปิ้นให้ได้มาละ บ้านเมืองสงบพอแล้วเนาะ เจ้า บริหารเวลาแตนเปิ้นไปก่อนนี่กะ ตกลงมาเป็นลูกกงเปิ้นเนาะ หาเวลาจัดเมื่อคืนนี้ก่อนก็ได้เนาะ แล้วอันนี้ก็แล้วแต่ผู้อำนวยการ ตกลงมันเป็นตัวเสียบ ถ้าว่าตุ๊เจ้าตุ๊ใดมันได้มา ตกลงเสียบอยู่ใด การถ้าว่าเปิ้นบอกมานะ แล้วแต่ จ้ะ ท่านนั้น ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม หัวหน้าเฮากะ แล้วแต่ลูกพี่เขา ไม่มีตุ่มจับของอีกอะเมื่อกี้เนี่ย โอ้ ขอบคุณแม่บุญทวีนักๆ เนอะ น้ำเพื่อพระบ้านโฮ่งเนาะ เจ้า กราบไหว้สากันเนาะ อ๋อ เจริญปอนเนอะ ไปตัง ส.ท. ทองใบด้วยเนอะ จากน้ำเพื่อพระ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าท่านตุลุง แม่บัวเขียวจากลี้มาแล้ว เมืองลี้มาแล้ว เจ้า ฟังอยู่ ให้กำลังใจท่านเนอะ โอ้ แม่บัวเขียวเป็นตัวแทนลี้เด้อ เจ้า ฟังตุลุงตั้งแต่แรกแล้วเจ้า อันที่ตุลุง ที่ลุงบอกว่าเหมือนกับอย่างกับมาอยู่บ้านเฮาอยู่บนเตินเนี่ยเนาะ ก็น่าเปิดไว้หั่นนี่ก็ได้ เฮาไปอยู่ไปแอวหาแล้ว แอวหาคู่เฮือนน่ะ เปิ้นเปิดนี่นะ เจ้า กำลังใจตุลุง เนาะ ขอบคุณแม่บัวเขียวหลายๆ เด้อ เจ้า สาธุ สาธุ เอาเข้ามาใหม่เด้อ เข้ามาใหม่ โทรมาเจ้า รอมื่นไป 089-955-6506 แถม 5 นาทีอยู่เนาะ นี่ตังใดจ้า นี่เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุลุง มาแล้วแม่จันฟอง ปงดอน ออกมาปกแปดอะ ปงดอน แจ้ห่ม ขอโทษก่อน ขอโทษก่อน มีฝนมี ตะกี้ ขอโทษนะ ตะกี้ตกมาใส่หัวตุลุงสามเม็ดอะ ตอนเช้า แรงเลยนะ เต็มปูนตกก้า ตกไปที่ไหน อ๋อ อ๋อ ขอบคุณแม่จันฟองเด้อ ปงดอนแจ้ห่ม แม่แสงทองมันจิตใจ อันนี้ก็เป็นกับป้อนแม่คำ แม่แสงทองนะ นี่โทรไปกับเพิ่นก็ โทรมาเลย โทรมาเลย ไม่เป็นหยังเนาะ โทรหลังไมค์ก็ได้ ก็ได้ปอนก่อน อ้าว ขอบคุณเนี่ยแม่จันฟอง สาธุ สาธุ นั่นกะ คาถา อันนั้นก็ตัวยาห้าอย่างนะก็ ยาผีบอกอะ หนึ่ง อ่องอ้อมมุย สอง ละกุยหมดงาม สาม ตะกามบ่สุ่ม สี่ หนวดเต่า ห้า เขากระต่ายเนี่ย เอามาตำรวมกันนะ ไปแก้ได้สารพัดโรค ขอบคุณเนอะแม่เนอะ สายอื่นเข้ามาแล้วเนาะ โอ้ เจ้า แม่จันฟอง เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้า แม่สายทอง ฟังอยู่เนอะ เจ้า แม่สายทอง ฮู้จักดีกับแม่จันฟองอะ ป้าเปิ้นอันว่าช้างสามอะ ป้าเปิ้นละกะ อายุเปิ้นได้ 60 ปลายนะ 66 อ๋อ ลูกเปิ้นอยู่ละปูนนั่นเจ้า เปิ้นจะมาอยู่ทั้งเฮาเนี่ยเนาะ ชัดเจนดีนะตุ๊ลุง โอ้ ขอบคุณ เด็กยากขนาดเลยเจ้า ให้กำลังใจตุ๊ลุงเนอะ ขอบ คุณแม่สายทองหลายๆเนอะ เจ้า ตัวแทนห้วยการ เจ้า นะ ตัวแทนพี่น้องห้วยการเด้อ อันนี้นะ โอ้ เข้ามาใหม่เด้อ เจริญปอน เดี๋ยว อ้าว เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โยมแม่อยู่ตั้งใด ชื่อหยังนะ แม่หยังก็ อยู่ภูกำยาวเจ้า แม่กำ อยู่คนเดียว อ๋อ แม่กำนี่เนาะ เจ้า แล้วก็ภูกำยาวเอ้ย เจ้า อำเภอภูกำยาวเจ้า อ๋อ ดีกะ เจ้า ฟังชัดเจนดีกะเจ้า อ๋อ ม่วนดีเจ้า แต่พองเล่นพองนะ ว่ากันไปเนาะแม่เนาะ เจ้า แม่ คนตามมา จ้ำ ตั้งแต่สายแรกแล้ว พยายามแต่มันติดเนี่ย ติดกำๆเนี่ยได้เลยเนาะ เจ้า เจ้า ขอบคุณแม่กำนักๆเด้อ สายใหม่เฮาเนาะ เจ้า เจ้า กราบไหว้สาเจ้า สาธุ สาธุ เปิ้นมาครั้งแรกเนาะ เอาแถมสายนี่ อ่ะ เจริญปอน ติดแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล ติดแล้ว อยู่ไหนแม่ อยู่ดอยหล่อเจ้า อยู่บ้าน อยู่ดอยหล่อกะ เจ้า บ้านหยังเนี่ย บ้านดอยหล่อ อ๋อ บ้านดอยหล่อเนาะ อ๋อ บ้านดอยหล่อเนาะ พี่น้องบ้านเฮา บ้านดอยหล่อ จำไม่ได้กะตุ๊ ฮะ จำได้เหรอ จำได้แล้ว ลองว่าหน่อยเหรอ ฮะ คนมันหลายอะ เฮาไม่จำคนเดียวได้ แม่หยังก็ แม่ซุม โอ้ แม่ซุม อันนี้นะ ก็ดู เป็นว่าซุมฟังกันเนี่ย แม่ซุมอ่ะ โทรมาถึงเสียตัว นะกะ แม่ซุม แม่ซุมสบายดีเนาะ สบายละ เจ้า อีกอ่ะ ฟังตลอดอ่ะ อ่ะ ก็ฟังไปตลอดนะ แม่ซุมเด้อ เจ้า โอ้ ยินดีหลายๆเด้อ เจ้า ตัวโรคโควิดจะออกไปที่ไหนล่ะ แล้วก็ถึงไปไหนล่ะ บ้านเกิดเวทปอยอ่ะ น่ะ ยินดีแม่ซุมหลายๆเด้อ เจ้า สาธุ สาธุ ตุ๊ลุงขออนุญาตวางสายกัน ยกหูกันเด้อ เพราะว่าเดี๋ยวนี้จะโทนสายก่อนเนาะ สายแรกก็มีปอบุญธรรม เวียงป่าเป้าเนอะ สังคำฟั่น เวียงป่าเป้า แม่ปราณี มณีจร แม่เมา ขีดเหล็กฝาง แม่เพียร บ้านใหม่กาญจนา อำเภอจุน จังหวัดพะเยาเนอะ อายโควิด ดอยหลังถ้ำ บ้านหงละปูนเนี่ย แม่ฉลาด แจ้ซ้อน ลำปาง แม่สีทอน บ้านหงหลง ละปูนเนอะ แล้วก็ปอพระ จากอำเภอพานเนี่ย แม่สุกแก้ว ศรีลาพร ศรีเตี้ย แม่ปราณี ต้นพึ่ง แม่ตุ๊ บ้านล่อง แม่แสงทองนะ บ้านปาง พะเยา แม่คำปัน เหล่าแสนปิ้ง แม่สาย เชียงมั่นนี่เนาะ แม่สายอยู่เชียงมั่น หมู่ 3 ลำปางนะ แม่สีดานะ อันนี้ก็เพื่อว่าพระน้อยกำมีด แม่สีดา เวียงป่าเป้า นี่ละยองหลวงหมู่เนอะ เอ้ย เดี๋ยวได้ไปกึดปะก่อนเนอะ พระน้อยกำมีดนี่นะ แม่รัตติกานะ จากอำเภอพาน ปันโยใหญ่เนอะ ขอบคุณที่โทรมา แม่พิน พี่น้องยองเฮาจากหลัง ต้องฝ่ายดอยแดนเนอะ แม่พิน แม่เพ็ญ ขาวเตี้ย จากตาจ้างหนองหล่อง ไอ้ตุ๋ย จากเหล่าปากก๋อยเนอะ ขอบคุณไอ้ตุ๋ยที่โทรมาเนอะ แม่บุญทวี จากน้ำเพื่อพระ อำเภอบ้านโฮ่ง แม่บัวเขียว จากเมืองลี้ แม่จันทร์ฟอง ปงดอน จากแจ้ห่ม แม่สายทอง ธัญญาแก้ว จากห้วยการ ตัวแทน แม่กำ ภูกำยาว นะ แล้วก็สุดท้าย แม่ซุม จากดอยหล่อ 24 สาย โอ้โห ปอดีกะเนาะ ขอบคุณกู้เสงกู้สายเนอะ ศรัทธาเนอะ ตุ๊ลุงนำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเนาะ นะ โอกาสหน้ามาปะกันใหม่เนอะ อู้กำใดผิดพลาดไปก็ขอสุมาอภัยกับปอกับแม่กับพี่กับน้อง บัณฑิตนักปราชญ์ทุกท่านทุกคนเลยเนอะ ขอความสุขกายสบายใจจงบังเกิด